Pawl nga, pawl guk, pawl sagih, pawl giat, pawl kua, pawl 10 tan a i zil toutou. Hilele i nelhsiah luat ziak a kha mathematics i huat khiat chiang a, i kin di bang taka kikin theilou. A bik in a square, tua ban a square root chih kha naupang tampi tak ten i awl mawh hetlou. Hilele mathematics a calculation i bawl chiang a i nawl khin ziak a kin taktak a i zong khiat thei mengmeng lou khenkhat ahi a. Hiai a point bangzah hiam i en khawm leng ka chi a. A masa penpen in a perfect square kichite bang ahia. Perfect square kichite bang hiam i chih leh, tekhinna din nine la leuchin, hiai kha number nih na multiply chiang a na ngah geihgeihte uh gen nai ve. Tekhinna din a 64 bang la leuchin, a number a kibang mah na multiply chiang a number khat na ngah theihte uh kha perfect square kichi ahi. Hiai perfect square kichite kin taka bangchibang a theih khet thei ding i chih leh, a number khenkhat kha a tawpna ua om teitei dite kha na et teitei di uh. Zero a tawp thei maw, one a tawp thei, four a tawp thei, five a tawp thei, tua ban a six a leng tawp thei lai, huai chiang a nine a leng tawp thei lai ve. Hiai number khat, nih, thum, li, nga, guk, hiai teng zang a number a tawp ngeingei leh perfect square hi thei hi ve. A hi gige di chihna hilou, hilele a hi thei chihna hi. Himahleh a lehlam tak a, hichia bat kon chi ding a, theihsiam nop ding a, two, three, seven, tua ban a eight a tawp khak ngeingei a leh hiai teng a number a tawp peuhmah kha perfect square hilou di ahi. Ka theihsiam pah di uh. Tekhinna din a 28 bang la dek leuchin, hiai number a nih in multiply dek leuchin, three threes are nine, four fours are 16, five fives are 25, a kinaipi penpen kha five toh five hilele, hiai tegel 25 hi ve. Hiai khit chiang a bang, six toh six na multiply chiang ua 36. Huchia hileh chu eight a tawp ngeingei leh perfect square neilou hi pah chihna hi ve. Na theihsiam ta uh maw. Lehlam tak a hiaite en leuchin, zero a tawp khat bang en lehang, 100. Hiai kha 10 into 10 are 100 a tawp thei ve. Huaiziak a five bang a tawp leh probably five five are 25. Huaiziak a a hi teitei di chihna hilou. Himahleh zero, one, four, five, six, nine a a tawp ngeingei leh perfect square hi thei ding. Himahleh two, three, seven, eight a tawp ngeingei leh hi thei ngeilou di. Huai kha a basic kichi diam a, a bulpi a square leh square root kin taka zong khiat theihna ding a kha na theih masak penpen ding ua ka deih hi. Tua ban in a number nih na multiply dek peuhmah kha tekhinna din a, hiai a number bangzah hiam om, hiai lak teng a zero hileh kha a square di non zong khiat chiang a kha a last digit kha zero hi teitei di maw. A last digit ka chih ziak a one, 10, 100 na va chih chiang kha unit place kichi thou di hi. Unit place means place value chart a non koih chiang ua a masa penpen genna maw, one, 10, 100, 1000 chih kisem di bang hileh, hiai lak teng a zero a tawp ngeingei a leh hiai lak teng a leh a tawpna kha a last digit kha zero hi di. Huai kha na theihsiam di uh. Tua ban a a nawn a en dia, number hiai lak teng a bangzah hiam om di, nga a tawp ngeingei leh non square chiang ua kha nga a tawp di maw. Huai ban a number dang i en nawn dia, three, hiai kha square leuchin bangzah hi dia leh, three threes are nine hi di ve. Huaiziak a a last a nine a kigelh ngeingei di leh chu, root over a hiai lak teng a nine a kigelh ngeingei di leh chu a tung a kha hiai lak teng a digit bangzah hiam kha three a tawp di chihna hi ve. A theihsiam maw. Tua ban in a, a poimoh nawn mahmah, four toh six, four toh six a tawp ngeingei leh kha a digit kha hiai lak teng a square a non koih chiang kha six a bei di hi chih ve. Bangziak a leh, four square leuchin, four fours are 16, a unit place kha bang six. Six square bang 36. Huaiziak a unit place uh kha six hi gige di chihna hi ve. A theihsiam maw. Huai ban in a khat i en lai ding a. If the digit of any number ends with two or eight, then the digit at the unit place is four. Huchi leh chu two hiam eight hiam a tawp ngeingei leh, hiai lak teng a kha four hi ding ahi, chih nai ve. A unit place a. Bangziakin two square bangzah leh four hi ve. Chi leh chu unit place four proven. Ma. But eight square hi chia eight eight a bangzah 64. Huchi hi chia unit square kha four hi zel. Huaiziak a two toh eight a number khat a tawp ngeingei a, perfect square hi leh chu a masa penpen a hiai lam apat a na sim phei chiang ua a masa penpen a kha four tawp di. Hiai kha na theih gige di uh. Huai ban ah perfect square dang tegel bang a leh et kha nailou. One toh nine ki en kha nailou maw leh. One square kha bang one hi ve. Nine square bangzah 81. Huchi leh chu number perfect square hi ngeingei a one toh nine a tawp ngeingei leh, hiai tegel en leuchin root over a non koih chiang kha a last penpen a kha one a tawp gige di. Hiai teng thei peuhmah leuchin kintak a square root bang pen a zat theih dia chih kha zong khe thei di na hi ve ua. Tekhinna ding a 256 kichi ringot ta. So 256 ahi leh hiai bang square root hi di chih non zong khe dek chia ding a, property i zil sa te hoih takin en leuchin six pe khe thei bangbang a leh four square is equal to 16. Ma, six square is equal to 36. Huchi leh chu a unit place kha bangzah di, four or six hi thei chih nai pah ve. Tun tekhinna ding a 16 square try leuchin. Huaiziak a hiai a zat theih kei leh, hiai zat theih teitei hi chih nai chiang a six a tawp leh hiai tegel va try pah di. A dang te kha two square va chi leuchin kha four a tawp nai ve maw leh. Huai chia, huaiziak a hichibang a kha a number a tawp ngeingei leh hiai a tawp di chih te kha a thei a poimoh na hiai hi. Neglect lou di, hau hau, a hau hau bang. Himahleh a square taktak i va khuat dik chiang kha hiai te thei leh a number bang a i zat di a poimoh. Kintak a kikhuat khe thei hi.